Aguyjevete pavẽ, xee ma xerery Yva, jurua rupi ma Tatiana, xee ma areko 16 anos, Tekoa Ara Poty pygua. Ore ma roju kuri São Miguel gui, Tekoa Koenju. Ore ma roju apy orekuai porãve aguã. Apy py mba'eve rei ndaipoi, jeroky jere ndaipoi, ha'e vy ma yvytu rei apy, javy'a aguã rami rei apy. Tekoa mba'eve ndaipoi, ka'u ha'e ramigua ndaipoi. Ha'e gui apy orekuai ma 3 anos re ma orekuai. Ore ma orekuai opy'i rupi, roiko porãve aguã. Apy gui ma tetã mombyry'i je, ha'e gui tekoa ha'e'i rei ndaipoi, ha'e vy ma apy mba'eve rei ndaipoi, ha'e vy ma ha'e rive. Xee ma xerera Ana, nhande py ma Para Yxapy, xee ma aiko Tekoa Ara Poty py. Xee ma aju São Miguel gui, apy ma mba'eve rei ndaipoi, ha'e vy xee. Aguyjevete pavẽ xeretarã kuery, xee ma xerery mbya rupi Karai, jurua rupi Malísio, apy Tekoa Ara Poty pygua, Chapecó. Xee ma apy aiko ma 1 ano ma, 1 ano raxa ma. Ha'e gui kova'e tekoa ma ojapo ma 3 anos. Ha'e gui apy ma jypy ikuai karamboae 20 famílias. Ha'e rire ma aỹ orekuai 11 famílias, né? Amboae kuery família py ova ju amboae tekoa ipyrũ py, aỹ mbovy'i ju orekuai. Tá, aỹ gui apy ma orekuai, peixa ha'e rami orekuai'i ma ha'e rami. Tetã oĩ mombyry'i pe tekoa gui. Ha'e gui kova'e yvy ma Pongue kuery yvy ranhe raka'e. Ha'e gui Pongue kuery ikuai ranhe ague kova'e yvy, ha'e gui ipyrũ py ikuai rire mbya kuery orekuai ha'e rami. Ha'e xee py peixa aju karamboae São Paulo gui, xerekoa ma São Paulo, Pindoty. Rire apy kyvõ katy ju ava ha'e rami. Então apy kyvõ katy Pongue kuery rive tave vai peixa ikuai. Ha'e vy kova'e Pongue ikuai ague ranhe kova'e yvy rupi. Ha'e vy ma apy orekuai'i ha'e rami peixa. Xee aexa ramo ma apy dificuldade ri roguereko peixa, amongue py ikuai guaimigueve'i, tujakueve'i teĩ hembiapo ojapo japo'i, ajaka'i, mbo'y ha'e ramigua, va'eri nonhevendei ha'e rami. Jurua kuery teĩ ae peixa ndoikuaa etei apy tekoa oĩa, 3 anos ma oĩa va'eri norreconhecei ha'e rami. Ha'e ramia rupi py peixa peteĩ ko xeirũ areko va'e py ojapoxe ha'e regua projeto, peixa divulgação ojapo aguã, câmera ha'e ramigua rupi, peixa ijayvu aguã trabalho regua, artesanato regua, ko ha'e ramigua gui ojejapo aguã, ojapo aguã peteĩ documentário sobre mba'eapo regua, peixa artesanato, hembiapo regua, ha'e regua divulgação ojapo aguã. Ha'e ramigua gui py ju ropensa, ha'e va'e rive'i ma peixa aexa dificuldade ri roguerekoa ha'e rami. Ha'e va'e rive'i xee. Jaguar takatun, jupi aguai. Jaguar takatun, jupi aguai. Tapi rupinya manyandung borai. Tapi rupinya manyandung borai. Borai. Jaje bumawun jaruang wa. Jaje bumawun jaruang wa. Barai ten bui aguacun. Barai ten bui aguacun. Bui aguacun. Jaguar takatun, jupi aguai. Jaguar takatun, jupi aguai. Tapi rupinya manyandung borai. Tapi rupinya manyandung borai. Borai. Jaje bumawun jaruang. Jaje bumawun jaruang. Barai ten bui aguacun. Barai ten bui aguacun. Bui aguacun. Jaguar takatun, jupi aguai. Jaguar takatun, jupi aguai. Tapi rupinya manyandung borai. Tapi rupinya manyandung borai. Borai. Jaje bumawun jaruang. Jaje bumawun jaruang. Barai ten bui aguacun. Barai ten bui aguacun. Bui aguacun. Barai ten bui aguacun. Kurive nemãe ndoo mo'ãi tetã re omba'evende. Ha'e vy tereo ndee anho'i. Tetã mombyry, ake je, heta rema imonda va'e. Va'eri xepy'aguaxu anha'ã ta tetã re aa aguã xee anho. Emo ja pun. Apa je buat? Boleh, boleh, boleh. Nah, baik cepat. Kalau nak jadi. Jaje ui jaguata tape pura meme. Jaja ui eme tape pura. Jaja ui eme tape pura. Jaje ui jaguata tape pura meme. Jaja ui eme tape pura. Jaja ui eme tape pura. Jaje ui jaguata tape pura meme. Jaja ui eme tape pura. Jaja ui eme tape pura. Oreru nyamandu Tupã. Oreru, oreru nyamandu Tupã. Oreru. Jaguata tape rupi, morai irebe, morai irebe, jawi a Jahuahan, jaguatan, taperupi, borai irebe, borai irebe, jahuahan, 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 jahuahan.